Ah, regarde, la plus belle voiture du monde. Ah, il se traîne aussi, lui. Ah, Juju, qu'est-ce qui t'arrive ? Mécaniquement, t'as personne de mieux. C'est pas ça. Ils sont pas garés ici, garés là. Salaud. Ouais, ouais, ouais. Éteins les phares, putain. Éteins les phares, mon Dieu. Ouais, ce truc avec la jaune, la noire, elle sortait pas, il y avait plein de soucis. Oh, ça entend plus parler là. Mon Dieu bleu. Wow, wow, c'est quoi sa boîte de nuit là ? Wow, wow, c'est bien branché ce bordel. Là, bon, on a aussi quand même bien. Chaque fois c'est pareil. Allez, carrément. C'est pareil, il y a un